Okej, bonvenon ĉiuj, karaj samideanoj. Unue mi ŝatus agnoski la tradiciajn posedantojn de la tero, kiu mi parolas al vi, la lando de la Worimi, en la Myall Lakes regiono de Nov-Sudkimrio. Mi ŝatus danki la asocion pro tio, ke mi donis ĉi tiun ŝancon paroli al vi pri mia poezio. Mi ŝatus danki vin ĉiujn pro esti ĉi tie por aŭskulti. Kaj mi aparte ŝatus danki al Sándor Horváth pro lia kuraĝigo kaj pro malavare doni sian tempon kaj saĝan konsilon, suferi por mia terura Esperanto kaj kunmeti ĉi tiun bildprezenton al la ĥaosaj materialoj por kiu mi provizis al li. Kaj mi ŝatus prezenti min kiel komencanto ĉe Esperanto, sed kiel iu kun multjara sperto pri lingvoinstruado kaj la instruado de kreiva skribo kaj pri poezio kaj poezio-tradukado. La bildoj en la bildprezento por akompani mian paroladon estas de mia artaĵo malnova kaj lasta tempo, de mia loko, de miaj skribaĵoj, miaj verkoj kaj mi. Bonvolu pardoni min, se mi stumblas pro vortoj, kiuj nur komencas familiariĝi al mi. Vi komprenas, kion mi volas diri. Tio devus esti poemo la unua: Estante humila komencanto, mi ofte eraras. Mi faras tion kutimo. Mi ĝis nun havas malmultajn miajn. Ĉu vi scias, kion mi penas? Mi havas tiom multe por diri kaj tiom malmultaj vortoj, eĉ malpli gramatiko. Ĉar mi ofte eraras, mi foje venas la pli longan vojon. Inventante biciklon, oni povas iomete ŝanceliĝi, sed ni ĉiu devas fari ĝin por ni mem. Mi estas ĉi tie por la konversacio. Mi kredas, ke tio estas arto, kiel lasi la mondon pli bona ol trovita, alia neebla afero. Estante humila komencanto, kiel mi diros? Mi perdas min mem por trovi vojon, speca religia sperto. Ne estas eviti ĉi tion, do kial ne? Ofte mi glitas, foje mi tute glitas de mia lango, veninte al la loko, kie ĉiuj vortoj estas fremdaj, sed ankoraŭ mistere niaj. Mi estas ĉi tie por fari la ŝtonon ŝtona. La tablo havas krurojn, do ni dancu. Jen kiel mi bonvenigas min. Mi humiligas min por ĉiam komenci. Mi komencas igi min humila tiel. Mi benas la etajn erarojn, tio alportis min kiel malalte, kaj tiom for, kaj tiel profunde kiel mi estas. Estas plezuro renkonti vin tie ĉi. Being a humble beginner, I am often wrong. I have made this a habit, having few habits yet of my own. Do you know how hard I try? I find myself with so much to say and so few words, even less grammar. Because I am often wrong, I sometimes come the longer way. One wobbles a little inventing a bicycle. We each have to do it for ourselves, but I'm here for the conversation. I believe that is an art, like leaving the world better than found, another impossible thing. Being a humble beginner, how shall I put it? I lose myself to find a way, kind of a religious experience. I can't help it, so why not? Often I slip. Sometimes I slip off the tongue altogether, having come to the place where all words are foreign and still uncannily our own. I am here to make the stone stony. The table has legs, so let's dance. That's how I make myself welcome. I humble myself to always begin. I begin to make myself humble that way. I bless the little errors that brought me as low and as far and as deep as I am. It's a pleasure to meet you here. Estas mia intenco en ĉi tiu parolado prezenti min, mian laboron kaj poezion kaj bildartajn praktikojn, kaj prezenti al vi poemaron, kiun mi ŝatus eldoni kune kun la ekspozicio de pentrado kaj desegnaĵo, kiun mi okazigos poste en la jaro. Ekspozicio kaj libro, mi esperas, estos titolita Rompitaj labirintoj, diskutante la malnetajn poemojn el la libro. Dum ĉi tiu horo mi planas laŭvoje diskuti poezion kaj arton kaj ilian rilaton al Esperanto, iom filozofii pri Esperanto kiel vehiklo por poezio, kaj same pri poezio kiel vehiklo por Esperanto. La ideo por la libro kaj ekspozicio Rompitaj labirintoj estas kunigi vorton kaj bildon sur la muroj de galerio kaj en libro en iom abstrakta meditado pri la hodiaŭa situacio de la rifuĝintoj tra la mondo. Rompita labirinto estas kion azilpetanto devas negoci por provi trovi novan hejmon en nekonata loko. Por la rifuĝinto la mondo estas kiel rompita labirinto, plena da sakstratoj kaj blokoj, kiuj ni ne povus esti antaŭviditaj. Por tiom da homoj la fuĝo de danĝero, la fuĝo al sekureco fariĝas kruela duonvivo en grizo, en stranga lando de rompitaj promesoj. Kvankam ĉi tiuj bildoj kaj poemoj estas abstraktaj laŭ sia maniero, mi esperas, ke ili povas instigi publikon pensi kaj senti iom pri la situacio de azilpetantoj en Aŭstralio kaj ĉirkaŭ la mondo. Mi kredas, ke Esperanto estas la ĝusta lingvo por kiu esprimi tion al la mondo. Mia intereso pri la rifuĝinta situacio kaj la hontinda konduto de Aŭstralio en ĉi tiu areo havas kelkajn personajn dimensiojn. Mi pensas, ke mia patro estas eble la plej bonŝanca rifuĝinto en la mondo. Li forlasis Hungarion en 1938 kiel mondĉampiono tablotenisludanto, poste venkis sennaciecon por ekloĝi en Aŭstralio kaj servi en la aŭstralia armeo dum la dua mondmilito. Ankoraŭ en la AIF li estis ĵurnalisto en Japanio por la British Commonwealth Occupation News, BCON, kaj estis la sola eksterlanda ĵurnalisto, kiu ĉeestis la unuan pacan festivalon en Hiroŝimo la 6-an de aŭgusto 1946. Lia libro pri tiu ĉi sperto, Mi memoras Hiroŝimon, estis tradukita al Esperanto de Ralph Harry kaj eldonita en 1995 fare de la asocio. Mia patro neniam revenis al Hungario, sed en 1956, kiam rifuĝintoj alvenis post la hungara revolucio, li aktive interesiĝis pri iliaj rakontoj kaj kiel ĵurnalisto publikigis multon pri ilia situacio en ĵurnaloj kiel The Bulletin, revuo, kiu en tiuj tagoj aspektis kiel en la tagoj de Henry Lawson. Mi mem estis en mia frua instruisto-kariero ĉefe instruisto pri rifuĝintoj kaj en la fruaj 80-aj, por pli bone kompreni ilian situacion, vizitis la tendaron en Malajzio, Pulau Bidong, kiun multaj el miaj vjetnamaj studentoj trairis survoje al Aŭstralio. Antaŭ kelkaj jaroj mi kunredaktis antologion Writing to the Wire, kuniganta la verkon de elstaraj aŭstraliaj poetoj kun tiu de azilpetantoj en aresto en Aŭstralio. Nia celo estas atentigi la situacion de azilpetantoj en surteraj kaj eksterlandaj arestoj, danke kaj ne danke al la aŭstralia registaro. Jen la Skribante al drato. Eldonita University of Western Australia Press. Nun resaniĝanta akademiano, mi tre aktivas kiel poeto, redaktoro, antologisto, kuntradukisto kaj pentristo. Krom anglalingvaj eldonaĵoj, mi nun havas librojn de poezio publikitaj en 10 aliaj lingvoj, inkluzive de unu en la greka ĵus nun aperanta en Ateno. Kun ĉio el ĉi tiuj libroj en aliaj lingvoj ol la angla, mi kunlaboris proksime kun tradukisto por produkti unikan tekston por aparta legantaro. Tio estas, ĉi tiuj ne estas simple tradukoj de ekzistantaj verkoj. Mi ankaŭ laboris pri la poezio de aliaj, kaj de la angla, kaj kelkaj aliaj lingvoj, ĉina, portugala, indonezia, franca, produktante kelkajn dulingvajn antologiojn tra la jaroj. Sed mi ankoraŭ devas produkti propran libron en alia lingvo, propra lingvo. Tion mi nun esperas fari per Esperanto. Eble mi komencu per poemo pri poezio kaj ĝia loko en la mondo. Poezio venas de loko malprofunda, tiel facile maltrafis, kiel markoj preterpasitaj, tro malgranda por vidi. Ĝi neniam estas neatendita, ĉiuj esperas ritmon, rimon. Ĝis aperos la muro, tiam ni rimarketas ĉi tiuj virinoj kaj viroj, knabinoj kaj knaboj, besto, ĉio. Ili havas la formon de sledmarteloj, poezio sur la dorso de ĉiu, batante kapon kontraŭ briko ĝis la mesaĝo estos klara. Poetry comes from a shallow place, so easily missed, like marks passed over, too small to see. It's never unexpected. Everyone's hoping for rhythm, for rhyme, until the wall appears. Then we notice these women and men, girls and boys, animals, everyone, shaped like sledgehammers with poetry on their backs, bashing head against brick until the message is clear. Mi pensas, ke unu el la gravaj roloj aŭ funkcioj de poezio, de ĉia arto, estas igi homojn denove rigardi, vidi tion, kio estis antaŭ ili la tutan tempon, sed kion ili ne rimarkis, ĉar iliaj vidikutimoj ne permesis al ili vidi. Ĉi tiu laboro vere ne estas tiel magia, sed ĝi postulas lertecon kaj penadon. Vi povus rigardi ĝin negative. W. H. Auden esprimis ĝin tiel: "La plej granda verkisto ne povas vidi tra brikmuro, sed male al la cetera el ni, li ne konstruas tian." Mi pensas, ke ĝi bone kongruas kun frua voko de Zamenhof: "Rompu, rompu la murojn inter la popoloj." Rompu la muroj, kaj ni ankaŭ rompu tiujn labirintojn en menso kaj mondo, tiuj babelismoj, kiuj malhelpas al ni trovi komunajn vojojn kaj komprenojn. Ĉiu poeto havas plej ŝatatajn vortojn kaj temojn, kaj kompreneble ĉi tio estas io por atenti, pri singarda. Mi povas diri en mia kazo, ke muroj ofte aperas en mia verko, kiel ekzemple en ĉi tiu poemo, "Noton pri la metodo". Sekvu regulon ĝis ĝi estas rompita. Kiam vi iris tro for, daŭrigu. Nur ekzemple, prenu la veron sur la piedfingroj, kaŝrigardante de la supro de la muro por vidi, se intuicio pravis. A note on the method: follow a rule until it's broken. When you've gone too far, go further. Just for example, take truth on its toes, peering up over the top of the wall to see if a hunch was right. Sekvu regulon ĝis ĝi estas rompita. Kiam vi iris tro for, daŭrigu. Mi pensas, ke ĉi tio estas ĝenerala formulo por veni ien novan pri artaĵon. Kaj noto pri la metodo traduka aŭ versionado: bonvolu notu, ke kvankam multaj el tiuj povus esti konsiderataj tradukoj en ambaŭ direktoj, eble pli bone pensi pri ili pli kiel rilataj versioj de poemoj inter lingvoj aŭ variaĵoj pri temo. Kvankam se mi mencias metodo, ĝi estas metodo por fari kion? Ĉi tie mi sekvas la ideo de Bertolt Brecht en unu de siaj lastaj poemoj. Kaj mi ĉiam pensis, la plej simplaj vortoj nepre sufiĉas. Kiam mi diras, kiel statas aferoj, ĉies koro devas esti disŝirita en pecetojn. Ke vi malsupreniros, se vi ne staros por defendi vin, certe vi povas vidi tion. And I always thought the simplest words must be enough. When I say how things are, everyone's heart must be torn to pieces. If you don't stand up for yourself, you'll go down. Surely you see that. Sed kompreneble poezio ne temas nur pri sindefendo, ĝi estas, laŭ mi, ĝi devus esti, kaj ĉiu arto devus esti mondoŝanĝanta praktiko, maniero defendi por ĉiuj kaj kontraŭ ĉiuj maljustoj. Poezio temas marŝante mejlon en la ŝuoj de la alia. Poezio temas marŝante mejlon en la ŝuoj de la alia, aŭ eble nudpiede, eĉ sen piedoj. Ekzemple, revenas la spiritoj de ĉiuj, kiujn ni manĝis. Ili formas bestamasojn enrigardi tra niaj fenestroj, okuloj de blinduloj tra la vitro, la spiritoj de tiuj, kiujn ni senposedigis. Ili frapas alumeton post maltrankvila alumeto, nur tion ili povis fari por la vintro, sed ili estis tuj frostigitaj. Kien ni iras? Ĉi tiuj estaĵoj scias, kiel statas aferoj. Ili ne disputos kun la fina poentaro. Iliaj estas vizaĝoj preter malĝojo. Ili nur volas scii la veron. Nur tion ili petas de ni. Ili nur volas scii la kialon. The spirits of all whom we've eaten return. They crowd in through windows, peer in glass doors. The spirits of those whom we've unhoused strike match after anxious match for the winter. But they have been snap frozen. Where they go, these creatures know how things are. They won't argue with the final score. Theirs are faces past sadness or sorrow. They just want to know the truth. This is all they ask of us. They just want to know why. Estas kompreneble manieroj stariĝi, kiuj eble ne havus tiom bonegan rezulton finfine. Nu, depende de kiel vi rigardas ĝin. Kaj flirtas tuta la vojon ĝis la tombo. La sekva poemo estas "Kaj flirtas tuta la vojon ĝis la tombo". Kiel ĉesi tie? Estas bela knabino en la ekzekuttrupo. En ŝia koro ŝi ridetas kaj svingas, kvankam ŝi devas esti serioza por sia laboro, sed mi scias, ke ni povos renkontigi poste. Ĉu vi vidis ŝin? Tie maldekstre, ŝi celos la koron, sed verŝis larmon. Ĉe pli proksima inspektado, ĉu vi vidas, ili ĉiuj estas belaj knabinoj. Tio signifas, ke ilia celo estis vera, ke mi jam transiris al la alia flanko. And flirt all the way to the grave. Why stop there? There's a cute girl in the firing squad. In her heart, she is smiling and waving, though she has to be serious for her job. But I know we can catch up later on. See her? There on the left, she'll aim for the heart, but shed a tear. On closer inspection, can you see? They're all cute girls. That means that their aim was true. I'm on the other side. Kaj poezio, mi opinias, ke ankaŭ povas doni al ni enrigardon pri la psikologio, pro manko de pli bona vorto, de tiuj, kiuj ordigas la paftaĉmentojn, de tiuj, kiuj elpensas la kruelaĵojn. Konsiderante la nunan staton de gvidado en la mondo hodiaŭ, tio estas aparte grava misio por poezio. Konsiderante la uzojn de malbono. La infano estas dronanta en la puto. Vi aŭdas la kriojn, vi scias, ke estas ŝnuro, vi scias, kie estas la ŝnuro. La scio estas kiel eĥo en vi. Vi scias, ke ĝi estas sonĝo, kaj vi vekiĝas por eviti la bajoneton celita al via koro. Vi diras: "Mi ne faris ĝin, mi neniam faris ion." Ankoraŭ la sama mallumo interne, kie ajn ili nomas tion animo. La tapeto senŝeliĝas, bruas la vento, sed ĝi estas ĉiam la sama ŝablono. Vido malfortiĝis, flarsento malpli kaj malpli. Ĉiu manĝo eĉ malpli gustas ol la antaŭa. Ne tiom da jaroj restas al ĉi tiu mondo. La imperiestro trovas ĉiutage pli facile mendeblas la ekzekutoj. Considering the uses of evil. The child is drowning in the well. You hear the screams, you know there's a rope, you know where the rope is. The knowledge is like an echo in you. You know it is a dream, and you wake to dodge the bayonet aimed at your heart. You say, "I didn't do it, I never did a thing." Still, the same dark inside, wherever they call this a soul. The wallpaper peels, rattles the wind, but it's always the same pattern. Eyesight weakened, sense of smell dimmed. Each meal less taste than the last. Not so many years left to this world. The emperor finds every day it's easier to order the executions. La farado de poemoj estas laŭ mi ĉiam politika ago. Mi volas diri tion en la plej larĝa senso. Ĉi tio ne devas esti subtila en liveraĵo, ekzemple, Damaĝa kontrolo. Tiuj, kiuj fabrikas armilojn, aĉetu armilojn, vendi armilojn, tiuj, kiuj diru al ni, ni devas havi armilojn, ĉi tiuj homoj havu armilojn provita ĉe ili. Damage control. Those who make weapons, buy weapons, sell weapons, those who tell us we must have weapons. These folk should have weapons tested on them. Sed povas esti pli subtila, ekzemple, Muzeo pri koruptado. Same kiel registaro povus malaperi, kaj eble ekzistas multaj tiaj, ankoraŭ ĉerpu la financojn, kiujn ĝi bezonas, do trafiko kreskas super la monumentoj ĉi tie. Ĵeto de ĵetkubo konserviĝas, kune kun la momento kiam digno perdis. Ni neniam scios. Ĉiuj anekdotoj apartenas al iu alia kaj pruvoj apokrifaj por citi. Ĉe la alia fino de la strando estas maljunulo en uniformo, neniu povas diri kies. La maŝino por pecetigi paperon, li puŝas ĝin al ĝia limo, nutrante ĝin per mapoj kaj bildoj kaj mono. Ĝi estas bona mono, kaj estas sablo eliranta, jardojn de kanvaso, maro mem. La altaro de kupideco estas verda kun malico. Pensu pri ĉi tio kiel kamentubo, kie brulas nia planedo. Malhelaj pensoj malpermesitaj en ĉi tiuj prosperaj tempoj. Ekonomia malkresko devas montri kiel ni eliras el la arbaro. La novaj vestoj de la imperiestro estas la plej multaj en la spektaklo. Ĉiu stelo restas tiel fiksita al sia nokto. La muroj estas blanka kiel neĝo. A museum of corruption. As a government might go missing, and perhaps there are many such, still draw down the funds that it needs, so traffic grows over the monuments here. A throw of the dice is preserved, along with the moment where dignity lost. We'd never know. All anecdotes vicarious and proofs apocryphal to quote. At the other end of the beach, there's an old man in uniform. No one can tell whose. He's running the shredder full bore, feeding in maps and pictures and money. It's good money. And there's sand coming out, yards of canvas, sea itself. Cupidity's altar is green with spite. Think of this, a little chimney where our planet burns, dark thoughts forbidden in these prosperous times, downturns to show how we're out of the woods. The emperor's new clothes are most of the show. Each star remains as fixed to its night. The walls are as blank as snow. La sekva poemo estas Abomenu servilecon, Marx diris al siaj filinoj. La neĝo denove, kaj la mortintaj preĝoj estas en ĝi. Lipoj rustiĝas, la strato staras enfermita en sia klaĉo. Neniu tombo por fosi, neniu altaĵo petegas. La vero ne liberigos vin. Ĝi estas klingo, tratranĉas maskoj, sekretoj. La vero estas pastro-truo, vulpo malsupren plonĝado. Kuglo trafas ĝin kaj ĝi ne plu estas. Jen venas policisto por movi min. Abhor servility, Marx told his daughters. The snow again, and the dead prayers in it. Lips rust, the street stands locked in its gossip. No grave to dig, no heights implore. The truth won't set you free. It's a blade cuts through disguises, secrets. The truth is a priest hole, fox down diving, a bullet takes it out. Here comes a policeman to move me along. Kaj la kontraŭpoemo, ni diru ĉi tie hegelan antitezon, Socialisma idilio. Kamparanoj ankaŭ marŝu kun firma paŝo en la nobelan estontecon kiel simbolite per ilia penadaĉo. Estas vere, malmultaj el ili povis lerni vidi ĝin tiel, kaj vere, neniu plu vivos, kaj tiel ili pruvas tre malmulta minaco. En la kafeja urbo kun la akvaj vidpunktoj ni ĉiuj estas ebriaj sur iliaj ŝvito. Socialist Idyll. Peasants too march with steadfast stride into the noble future as symbolized by their toil. It's true, few of them have learned to see it that way. And true, none will survive. And so they prove very little threat. In the cafe city with the water views, we're all drunk on their sweat. Sed mi nun revenu al mia temo de labirintoj kaj la situacio de la azilpetanto en nia nuna mondo. Estas delikata, sed interesa traduka kaj koncipa problemo ĉi tie asociita kun la vortoj labirinto kaj en la angla maze. Nun dum en la angla kaj en aliaj lingvoj labirinto kaj maze estas ofte uzataj kiel sinonimoj kaj via averaĝa angla-esperanta vortaro certe rigardas ilin tiaj, multaj modernaj labirinto-entuziasmuloj insistas pri grava diferenco inter labirinto kaj maze, specife ke labirinto estas unikursa, tio estas, ke estas nur unu vojo por iri en labirinto, do oni fakte ne perdiĝas en labirinto. Tiusence, tiam, labirintoj kaj maze estas kontraŭaj, aŭ oni povus diri, ke maze estas rompita labirinto, ĉar estas multe pli malfacile trovi vian vojon, aŭ inverse oni povus diri, ke labirinto estas rompita maze, ĉar la defio de la enigmo malaperis. Mi opinias, ke la distingo estas iom pedanta, ĉar la labirinto de la Minotaŭro-mito, kaj ĉi tio certe estas pri tio, kion mi opinias la origina tipo de la labirinto, estis fakte desegnita kiel speco de kaptilo, en kiu viktimoj perdus sian vojon kaj poste perdus siajn vivojn al la Minotaŭro. Do, tiu labirinto fakte ne estus unikursa, kvankam ĝi estas reprezentita kiel tia, ekzemple sur moneroj, kaj ekzistas interesa nesto ĉi tie. La labirinto sur la monero reprezentas la insulon Kreto en fungebla formo. Kaj en stranga labirinta vojo, la ideo de labirintoj alportas min al la rilato inter Esperanto kaj poezio. Ĉi tiuj same similas en kelkaj manieroj, sed ili kontraŭas ankaŭ en gravaj manieroj. Por mi, la ŝlosilo komuna inter poezio kaj Esperanto estas fokuso pri espero. La espero de ĉio por la plej bona en la plej bona el ĉiuj mondoj. La espero, ke nenio estos postlasita, ke la malamo foriros, tiu malsato pereos, ke la bruo ĉesos, do ni pensus, ke ni, la rano, povus elsalti ĝustatempe, ke post ĉiuj ĉi jaroj ni aŭdus la voĉoj de la perditoj kaj lernu funebri, la espero, ke ĉiuj komprenus kaj flustru ĝin, vero aŭ bela mensogo, ke finiĝos la epokoj de tiranoj kaj savantoj, la espero, ke la fumo klariĝos, ke la akvoj ne leviĝu super niaj kapoj, ke ni pentrus nian propran vojon el la angulo, la espero, ke poemo montros la vojon, povus komenci kanton, kaj ĉiuj aliĝas daŭrigi malgraŭ ĉio, la urbo en ruinoj, la malesperuloj forkuris, la espero, ke post ĉio ni estus vekante la ĝustan formon, en la ĝusta lito, en la plej bona el ĉiuj eblaj sezonoj. De etaj aferoj grandaj esperoj kreskas, ĉio sekvas. Kiel la espero de amo por ĉiuj, de ĉiu laŭ sia donaco kaj do bezono, hejmo en vortoj por ĉiuj, vicon por ĉiu paroli. The hope of all for the best in the best of all worlds, the hope that no one would be left behind, that the hate would go, that hunger would perish, that the noise would stop, so we'd think that we, the frog, might jump out in time, that after all these years we'd hear the voices of the lost and learn to mourn, the hope that all would understand and whisper it, truth or a beautiful lie, that the ages of tyrants and saviors would end, the hope that the smoke would clear, that the waters might not rise up over our heads, that we'd paint our way out of the corner, the hope that a poem would show the way, could start up a song and all join in, to go on despite all, the city in ruins, the desperate fled, the hope that after all we'd be waking up the right shape, in the right bed, in the best of all possible seasons. From little things, great hopes grow. Everything follows, like the hope of love for all, from each according to their gift, and so to need, a home in words for everyone, a turn for each to speak. Principe mi kredas, ke ĉio estas taŭga temo por poezio, alivorte por poezio ne estas tabuaj temoj. Poezio vojaĝas malproksimen, iras ĉien. Ĝi estas pri la plej malgranda kaj la plej granda el aĵoj kaj aferoj, pri tre fundamentaj aferoj, pri la naturo de ĉio, ekzemple Ponto. Ponto kondukis for trans la maro. Neniu iam pensis flosi aŭ staru sur la akvo. Ĝis hodiaŭ la ponto daŭras, ĉiam pli danĝere trovante fundon por pilonoj. Ni estas preter vido de iu bordo. Ĉu nun estas ia maniero iri hejmen? Kio se ni venis tro malproksime por piedoj aŭ por radoj? Iam la ponto eble forlavos. Antaŭ ol tio venos, ĉu ni lernos, se estas alia bordo, aŭ se ĉi tiu mondo estas ronda? A bridge led off across the sea. No one had ever thought to float or stand upon the water. To this day, the bridge goes on, ever more hazardous, finding bottom for pylons, now beyond all sight of land. And what if there's no going home? What if it's too far for feet, for wheels? One day the bridge may wash away. Before that comes, will we have learned if there is another shore, or if this world is round? Poezio ofte povas fini temi pri la naturo de ekzisto, ekzemple sur la kosma skalo, En ĉielo. En ĉielo, la teksto de ĉiu letero neniam skribita, pensoj tro naivaj aŭ lertaj por pensi. Ĉio estos en ordo, ĉio estos en ordo. Tion oni diras, kiam la fino proksimiĝas. En ĉielo, la milda kurado de la fontanoj, en infero, gutanta krano. In heaven, the text of every letter never written, thoughts too naive or clever to think. It'll all be all right, it'll all be all right. That's what they say when the end is near. In heaven, the gentle running of the fountains. In hell, a dripping tap. Kaj eble Esperanto kaj poezio reprezentas, ĉiu siamaniere, ne religiojn, ne kredsistemojn, sed eblosistemojn, sistemojn de ebloj. La sekva poemo, Arboj kaj steloj. Ĉiu al siajn proprajn horojn, tagiĝo kaj krepusko, ilia spirado palas unu al la alia. Kaj pli bona ol turpintoj ilia vertikala starado, kaj pli bona ol preĝoj ilia silento. Trees and stars. Each to their hours, dawn, dusk, their exhalations fade one to the other, and better than spires their straight standing, and better than prayers their silence. Kompreneble oni povas diri, ke ĉiu lingvo estas sistemo de eblecoj, vera, sed ĉi tio estas intensa sistemo, kaj ankaŭ poezio. Mi pensas, ke kunigi ĉi tiujn eblecojn povas esti potenca afero. Kaj do mi interesiĝas pri la potencialo de poezio por la celoj de Esperanto kaj inverse la potencialo de Esperanto doni al poezio pli da voĉo kaj pli da loko en la mondo. Unu el la roloj de poezio, unu el ĝiaj celoj estas miri, revidi, vidi per freŝaj okuloj, vidi aferojn kvazaŭ unuafoje, kaj tiel inspiri miron. Kaj Esperanto ankaŭ montris la eblecon de nova kaj mirinda mondo, en kiu paco kaj kompreno povus plibonigi kaj plijusti la aferojn por ĉiuj. La afinecoj inter Esperanto kaj poezio estas profundaj. Mi pensas, ke ili ambaŭ estas rigardataj de multaj kiel perditaj kaŭzoj. Tia afero, pri kiu nur sonĝuloj povas interesiĝi. Ni povas diri, ke mi estas sonĝulo, sed mi ne estas la sola. Iuj el ni iel kaj alia dediĉas niajn vivojn al tiaj kaŭzoj, perditaj kaj trovitaj. Mi pensas, ke poezioj, kaj mi intencias uzi la pluralon, implikas filozofiojn, kaj la sama validas pri Esperanto. Mi diru tiel, lingvoj implicas aŭ inkludas mondkonceptojn, sed nenatura lingvo vere devas implici filozofion aŭ filozofiojn. En la kazo de Esperanto tio signifas lingvofilozofion kaj ankaŭ politikan filozofion, unu kiu, malgraŭ esti tre larĝa, sufiĉe granda por la tuta mondo, estis atakita dum la jarcento kaj pli kvazaŭ ĝi estus mallarĝa. Ĉies lingvo kaj nenies lingvo. Ĉies lingvo, ĉar ĝi estas nenies lingvo. Esperanto proponas specialan ŝancon por poeto interesita pri tradukado, ĉar Esperanto estas lingvo en kiu, se oni atingos fluecon, oni ne estos malpli kapabla kun la idiomo ol aliaj uzantoj, ĉar por plej praktikaj celoj ne ekzistas denaskaj parolantoj. Por mi, Esperanto prezentas la ŝancon por unuafoje produkti poemojn en alia lingvo ol la mia, tio estas en alia lingvo ol la anglo, sed kie mi espereble povas esti kiel reganta la signifon, kiun mi faras, kiel ajna alia tipa uzanto de la lingvo. Tio estas la ŝanco. Esperanto donas specialan defion por unu grupo de poeto, ni nomu ilin la polisemistoj. Polisemistoj, kvankam tio verŝajne ne estas la plej bona vorto por ĉi tio. Kaj specialan defion por mi. Mi pensas, ke Esperanto estas serioza defio por la speco de poezio, kiu interesas min, tio estas poezio, kiu ludas kun la limoj, fleksas la regulojn ĝis ili preskaŭ rompas. Sekvu regulon ĝis ĝi estas rompita, kiam vi iris tro for, daŭrigu. Poezio, kiu ludas kun ambigueco kaj provas la limojn de lingvo, kiuj, kiel diras al ni Wittgenstein, estas la limoj de nia mondo. Poeto en Esperanto bezonas atingi sian leganton, al sian kapon kaj koron por la plej simpla, plej rekta maniero. Mi pensas, ke ĉi tio estas ideo bone esprimita de Bertolt Brecht en tiu malfrua poemo, kiun mi antaŭe menciis, kaj mi ĉiam pensis. Trovi la plej simplajn, plej rektajn vortojn por ŝiri ĉies koron en pecetojn estas, mi kredas, defion por ĉiu poezio-farado, en ĉiu lingvo, sed mi esperas, ke mi donis al vi ideon pri la poezio-defio en Esperanto, kun kiu mi luktas kaj ĉiutage nun kaj tre ĝuas la luktadon. Mia persona celo fariĝis lerni Esperanton por fari poemojn kaj fari poemojn kiel manieron lerni Esperanton. Mi ŝatus fini ĉi tiun prelegon, legado, por meditado pri naciaj kaj internaciaj ideoj. Mia flago. Mia flago estas plaĝa tuko, peza de sablo, triboj de homoj estas implikitaj en ĝi, kaj scivolas, kiu esti. Mia flago ne estas aĵo por kiu mi volontulis, kaj ankoraŭ la koro rifuĝas tie, kaj ankoraŭ mano salutas. La flago devas esti ĉio por ĉiuj. Kiel alie ĝi povas resti super niaj kapoj? Se ĝi estus spegulo fluganta, tio feliĉigus ĉiujn. En ĉambro kun la reĝino vi vidus la reĝinon, kaj ŝi vidus vin, ŝian regaton, kaj vidu ĉiujn flagojn malantaŭeniri tra la pasinteco, kvazaŭ estus libro de speguloj. En la arbaro estus pigoj por enflugi kaj impliki. Ni povas kapti ilin tiel, kiam ili fariĝas teritorioj. Sur la antaŭo de la aŭto de la granda estro, tiel brila, ni devas konstrui vojon. Oni vidas la mallumon reflektita tie, kaj nokte oni elektus la stelojn, helaj pinglopintoj de alia ĉielo. Tiam la vera flago devas flugi, iuj tagoj estos ventoblovitoj, iuj tagoj ĝi lamas de la stango. Tiu flago estus kvadrata tranĉo de ĉielo, kaj ne estus ligitaj kordoj. My flag is a beach towel, heavy with sand. Tribes of people are tangled in it and wonder who to be. My flag is not a thing for which I volunteered, and still the heart has refuge there, and still a hand salutes. The flag must be all things to all. How else can it stay up over our heads? If it were a mirror flying, that would make everyone happy. In a room with the queen, you'd see the queen, and she'd see you, her subject, and see all the flags back down through the past, as if there were a book of mirrors. In the bush would be magpies to fly in and tangle. We can catch them like that when they get territorial. On the front of the big boss's car, so shiny we must build a road, one sees the dark reflected there. And in the night, one would choose the stars, bright pinpricks from another sky. Then the true flag must fly, some days be windblown, some days limp from the pole. That flag would be a square cut of heaven, and there would be no strings attached. Kio, mi demandu vin, estas la plej mortiga abstraktaĵo en la mondo hodiaŭ? Ĝi ne estas amo aŭ malamo, aŭ espero, aŭ Dio, aŭ scienco. Nacio. Nacio estas la plej mortiga abstraktaĵo de nia aĝo. Kaj konsiderante la ideon ĝenerale, mi eble sugestu, ke same kiel la imperioj, malgraŭ iuj nunaj cirkonstancoj, estas agnoskitaj kiel ne la plej bona maniero administri la mondon, do eble ni povas antaŭĝoji al pli lumigita tempo, kiam nacioj estos afero de la pasinteco. Mortfesto por ĉiuj nacioj. Ni tiom ebriiĝos, ni forgesos, kiu ni estas. Estas vere, ni estas plenaj de nostalgio. Tiu tempo devas esti malproksima. Vi bezonas imagon por ĉi tiu laboro, por pensi pri ĉi tiuj kiel tiuj tagoj, sed ni devas komenci. Do hodiaŭ ni trinku al la morto de ĉiuj nacioj, al la vaporiĝo de limoj, al disfalo de imperioj, novaj kaj malnovaj, en koro kaj kapo. Mi proponu toston al la fino de ilian tutan armilaron, ilia tuta persvado de flagoj kaj kantoj, ĉiuj ĉi tiuj aferoj malaperu senvorte. Ili estas restaĵoj de pasinteco, kiun ni estas multe pli bonaj preter. Ni trinku, ni estu simple homoj, liberaj estaĵoj de mondo donita kaj farita, nia, ĉies. Ni trinkos kvazaŭ ni estus libera. A wake for all nations. We'll get so drunk we'll forget who we are. It's true, we will be full of nostalgia. That time must be far off. You'll need imagination for this work, to think of these as those days, but we must make a start. So today, let's drink to the death of all nations, to the evaporation of borders, to the crumbling of empires, new and old, in heart and head, and all their weaponry, all their persuasion of flags and songs, let all of them be gone without saying, relics of the past we're much better beyond. Let's drink as if we were simply people, free creatures of a world given and made, ours, everyone's. Let's drink as if we were free. Kvankam mi estas profunde engaĝita al la ideo, ke poezio ne devas kaj ne devas esti kondukata sur nacia bazo, mi tamen ekis la projekton kolekti nuntempan aŭstralian poezion por antologio en Esperanto por atentigi tiun ĉi verkon nova kaj pli larĝa legantaro. Aŭstralio estas lando kun rimarkinda nombro de bonaj poetoj, sed ĝi ankaŭ estas lando, kiu traktas artistojn malbone. Havas iom da respekto por establitaj herooj, sed havas nur malmulte da respekto por kreiva klopodo, kaj eble traktas poetojn la plej malbonan el ĉiuj kreintoj. Do trovi eksterlandan legantaron por ili estus bone. Mi laboris pri grandskalaj poeziaj tradukprojektoj dum multaj jaroj, eble plej precipe mia Notoj por la tradukistoj, 450 paĝoj libro, kiu aperis antaŭ proksimume 10 jaroj, kiu inkludis poemon kaj klarigaj notoj de ĉiu el 132 aŭstraliaj kaj novzelandaj poetoj. La ideo estis tio: de ĉi tiu libro oni povus kompili antologion de aŭstraliaj kaj novzelandaj poetoj en iu ajn lingvo. Kaj fakte, multaj el tiuj poemoj estis tradukitaj kiel rezulto, kaj aliaj poeziaj tradukligoj faritaj. Mi estas nuntempe, ekzemple, en kontakto kun bosnia poeto, kiu interesiĝas uzi la kolekton por krei antologio de aŭstraliaj poetoj en la bosnia lingvo. Do estas bona deirpunkto por la laboro, kaj fakte mi jam komencis kolekti kaj traduki la verkon de kelkaj gvidaj aŭstraliaj poetoj. Ĉi tio estas projekto, kiu eble daŭros al mi kelkajn jarojn. Do bonvolu resti agordita, sed ankaŭ bonvolu sciigi min, ĉu vi ŝatus doni manon, mi volas diri, se vi ŝatus helpi min. Nun, se vi permesas al mi, mi pensas, ke estus pli bone por mi preni demandojn kaj konsilojn por respondi poste. Mi volas diri, prefere ol provi respondi ilin ĉi tie kaj nun, ĉar mi pensas, pro mia malfacileco kun la lingvo, povus esti teda kaj streĉa por ni ĉiuj. Mi pardonpetas pro la teruraj krimoj kontraŭ la lingvo, kiujn mi igis vin elteni dum la lasta horo. Por kompenso, bonvolu lasi min lasi vin kun beno. Kun beno. Beno. Mi ŝatus, ke la steloj ĉirkaŭiri por vi kun venteto kiam oni deziras, aero klara kaj pura kiel amo. Permesu la fluojn trovante vin por venigi vin ĝustatempe hejme aŭ ie ajn vi volus iri. Lasu la arbon kreskigi paĝojn de brila por frukto, la ĉielo stari por revelacio, lasu la veron fali al vi, permesu la poemon paroli ĝia saĝa surprizo. Mi esperas, ke vi eble vekiĝos inter la mirindaĵoj vi sonĝas, kaj kun dankoj en via koro. A blessing. May stars go round with a breeze when wished, air clear and clean as love. May the currents which find you bring you timely home or wherever you'd want. May the tree grow pages of glamour for fruit. May sky stand in for revelation. And may the truth fall to you. May the poem speak its wise surprise. May you wake among the wonders you've dreamt and with thanks in your heart. Dankon al vi, kaj sciigante al vi, ke vi povas sekvi mian novan malnetan verkon Esperante kaj angle ĉe la Ĉiutaga Kito. Dankon al vi ĉiuj, kaj nun mi pensas, ke mi meritas bieron. Okay. Wow. Do, multan dankon. Dankon, dankinde, dankon al vi. Do, ne restas multe da tempo, sed kiel Kit diris, li iomete timas demandojn, sed vi povas eble skribi al li. Please. Bonvolu. Okay. Do, Brazilan kafon kune, nun mi nur povas diri. Jo, Emma, unu mallonga komento. Ho, mi pensis, ke Emma volas komenti. Okay, do, ni tre dankas Kico, li estas tre kuraĝa, ĉar li ĵus lernis Esperanton kaj tuj komencis skribi poemojn kaj estas tre serioza, li serioze laboris pri tiu prezentado. Mi tre ĝuas, ke homoj faris tion. Okay.